မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၸုမ်းၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပီတႆး 2119 ၼီႈ လိူၼ် 5 မႂ်ႇ 6 ၶမ်ႈ တူၵ်းမႅၼ်ႈဝၼ်းတီႈ 3 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 ၶႃႈၸၢႆးၶွၼ်ၸဵင် တေမႃးႁၢႆးငၢၼ်းၼႄႁုပ်ႈၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယွမ်းႁပ်ႉလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းထႅဝ်ၵႃးၸုမ်းၶႂၢႆႇၶႃပႄလႅင်မိူင်းၶႄႇ တီႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၽဝ်ပႃႇမႆႉလႄႈ ၾႆးမႆႈႁိူၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ 20 ပၢႆ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၢင်ႈလွင်ႈတီႈလိၼ်တပ်ႉသေ ၶိုင်သိမ်းတီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း တေဢဝ်လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉသေ တေမႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးဝၼ်းတီႈ 2 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ သေႃႇမိၼ်းထုၼ်း မွၵ်ႇလၢတ်ႈယွမ်းႁပ်ႉလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းမႅၼ်ႈ လူတ်ႉၵႃးတၢင်ႇၶူဝ်းၵမ်ႉၸွႆႈၸုမ်းၶႂၢႆႇၶႃပႄလႅင်မိူင်းၶႄႇၼၼ်ႉသေ သိုပ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်တိုၵ်ႉႁဵတ်းသၢင်ႈၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆဝႆႉယူႇ။ တႃႇၼွၵ်ႈမိူင်းၶဝ်တေမႃးၸွႆႈထႅမ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈမွၵ်ႇလၢတ်ႈပွင်ႇလႅင်းထိုင် လုမ်းၽွင်းတၢင်သေ ၸင်ႇမႃးၸွႆႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႂႃႇပွၵ်ႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢမ်ႇလႆႈပွင်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈပိုတ်းယိုဝ်းမႅၼ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းတဢၢင်းပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းတီႈ 1 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 9 မူင်းပၢႆၼႆႉ လူတ်ႉၵႃးလူင် ၸုမ်းၶႂၢႆႇၶႃပႄလႅင်မိူင်းၶႄႇ ၵဝ်ႈလမ်း ဢၼ်တေႃႉၶူဝ်းမႃး တေလတ်းၽၢၼ်ႇတီႈၸႄႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်ၼႆ တေလတ်းၽၢၼ်ႇတီႈၸႄႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်သေ ၵႂႃႇၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆတီႈဝဵင်းလိူဝ်ႇၼၼ်ႉ လႆႈပွင်ႇၶၢဝ်ႇၸႅင်ႈဝႆႉတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယူႇသေတႃႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၵွင်ႈၸၢၵ်ႈယိုဝ်းသႂ်ႇလႄႈ ၵႃးလူင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇပွၵ်ႈဝၢႆႇႁူၼ်လင် ၵႂႃႇလိုဝ်ႈဝႆႉၶိုၼ်းတီႈၼႂ်းဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵႃးလူင်ဢၼ်တေႃႉၶူဝ်းၵုၼ်ႇတႃႇၵမ်ႉၸွႆႈၵူၼ်းထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆမႃးၼၼ်ႉ ယၢမ်းလဵဝ် သိုၵ်းတဢၢင်းၶဝ်ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝႆႉပၼ်တီႈၼႂ်းဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်။ ၽၢႆႇၸုမ်းၶႂၢႆႇၶႃပႄလႅင်မိူင်းၶႄႇၶဝ်တႄႉ တေသိုပ်ႇၸွႆႈထႅမ်သူင်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၼင်ႇၽႅၼ်ၵၢၼ် ဢၼ်မီးဝႆႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆႁၢဝ်ႈႁႅင်း ၼႂ်းဝၼ်းတီႈ 28 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ်ၼၼ်ႉသေ ၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈမုၼ်း DVB လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းတီႈ 2 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ ၶမ်ႈဝႃးၼႆႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းတၢႆၵႂႃႇ 3866 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းဢၼ်မၢတ်ႇၸဵပ်းမီး 4555 ၵေႃႉ၊ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်တူၵ်းႁၢႆဝႆႉသေ ႁႃတူဝ်ပႆႇႁၼ်ၵေႃႈ မီးယူႇ 709 ၵေႃႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၸုမ်းၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ၽွင်းငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းသုၵ်ႉယုင်ႈဢမ်ႇၼိမ်သဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်းၼႂ်းမိူင်းတႆးလၢႆသဵၼ်ႈ ၵႆႉမီးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၶဝ် တင်ႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်းၵူၼ်းမိူင်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ဢၼ်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၶဝ် ၵႆႉၵူတ်ႇထတ်းၸႅတ်ႈထၢမ်ၵေႃႈ တေပဵၼ်မၢႆၾၢင်မၢတ်ႈၽူင်ႇတိၼ်ႇ ဝႂ်သဵၼ်ႈမၢႆႁူဝ်ႁိူၼ်း ၵူတ်ႇထတ်းပႃးၾူၼ်းမိုဝ်းထိုဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၺႃးယွၼ်းငိုၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉပႃးၵေႃႈမီးၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းငၢႆႈလူမ်လႄႈ လွတ်ႈၽေးၼၼ်ႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉယူႇလၢႆလွင်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ သင်ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်းၼႆ ထုၵ်ႇလီႁၢင်ႈႁႅၼ်းဢဝ်ၵႂႃႇပႃး မၢႆၾၢင်မၢတ်ႈၽူင်ႇတိၼ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ဝႂ်သဵၼ်ႈမၢႆႁူဝ်ႁိူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီဢဝ်ၾၢင်ႉၵႂႃႇပႃး။ ၶေႃႈထီႉသွင် သင်တေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၼႆ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီႁၢင်ႈႁႅၼ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းတွင်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ ငိုၼ်းတွင်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇထုၵ်ႇလီပႃးၼမ်။ ၵူဝ်ၺႃးၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၵူတ်ႇထတ်းလႄႈ ၵူဝ်ၺႃးၵူၼ်းႁၢႆႉၵူၼ်းၸူၼ် ၸူၼ်ဢဝ်ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် သင်ပႃးၵႂႃႇမွၵ်ႈပဵင်းပေႃးၼႆ တေၸၢင်ႈလွတ်ႈၽေးၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈထီႉသၢမ်ၵေႃႈ ပေႃးတေဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်းၼႆ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၵႂႃႇႁင်းၵူၺ်းၵေႃႉလဵဝ်။ ထုၵ်ႇလီပႃးပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေ သင်ပဵၼ်ၽူႈယိင်းၼႆ ယိင်ႈၶႅၼ်းထုၵ်ႇလီမီးဢူၺ်းၵေႃႉ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းဢမ်ႇၼိမ်သဝ်းလႄႈ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈတႃႇၼၢင်းယိင်း။ ၶေႃႈထီႉသီႇ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၼႆ ထုၵ်ႇလီသိုဝ်ႉပႃးၶဝ်ႈမုၼ်းၶဝ်ႈပွင်း ၼမ်ႉဝၢၼ် ၼမ်ႉၸဵမ်း ၼမ်ႉၵိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းသႂ်ႇထူင်ပႃး။ သင်ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၸိူင်ႉၵၢတ်ႈၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်း ၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းလွႆ တီႈၵႆဝၢၼ်ႈၵႆဝဵင်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၸိုင် တေၸၢင်ႈဢဝ်ၵိၼ်လႆႈၽွင်းႁဝ်းၶႃႈတွင်ႉမႆႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီၾၢင်ႉၶေႃႈလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ သင်တေဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်းၼႆၸိုင် ထုၵ်ႇလီထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်း ထတ်းတူၺ်းငဝ်းလၢႆးသဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်တေၵႂႃႇၼၼ်ႉလီလီ။ ငဝ်းလၢႆးတၢင်းၼၼ်ႉ မၼ်းႁိုဝ်ၽွင်ႈ တၢင်းမိူင်းၶိုင်ၼႆႉ။ ဢေႃႈ ငဝ်းလၢႆးၼိုင်ႈတေႃႇၵႃႈၼႆႉ။ သင်ဢမ်ႇသၢင်ႇတေႃႇၼႆ ၵူဝ်ထူပ်းၺႃးပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်သေ လႆႈလူႉသုမ်းသၢႆၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၸင်ႇ ႁဝ်းၶႃႈတေၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းငၢႆႈလူမ်ၸႂ်လႄႈ လွတ်ႈၽေး ၽွင်းငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းသုၵ်ႉယုင်ႈ ၽွင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၶဝ် ၵူတ်ႇထတ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ တီႈလိၼ်မိူင်းတႆး မိူင်းယၢင်းလႅင် ဢၼ်မီးႁိမ်းလႅၼ်လိၼ်မိူင်းတႆး မိူင်းယၢင်းလႅင်ၼႆႉ တီႈလိၼ်ၼႂ်းမိူင်းတႆး မိူင်းယၢင်းလႅင် ဢၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းပၢင်လွင်း တီႈဝၢၼ်ႈၵေႃမႆႉသၢင်းလႄႈ ဝၢၼ်ႈလူင်ႉပႅၼ်ႇၼႆႉ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၽဝ်ပႃႇမႆႉလႄႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၾႆးမႆႈလူႉသုမ်း 20 လင်ပၢႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းပၢင်လွင်း ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းတီႈ 31 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ် ယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ဢၼ်ယူႇဝႆႉၼႂ်းဝၢၼ်ႈသွင်းပျွင်း ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႇဝူဝ်းၶဝ် ၽဝ်ပႃႇမႆႉလႄႈ ၾႆးမႆႈလၢမ်းထိုင်တၢင်ႇဝၢၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ဝၢၼ်ႈၵေႃမႆႉသၢင်း ဢၼ်ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈႁွင်ႉ တဝ်ႇမႄးတိၼ်းၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ပဵၼ်ႁိူၼ်းၽႃလၢႆး ႁိူၼ်းၽၢၵ်ႈလႄႈ ၾႆးမႆႈငၢႆႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ 20 လင် လူႉသုမ်းမူတ်း။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးႁိမ်းၸမ် မိူၼ်ၼင်ႇ ဝၢၼ်ႈလူင်ႉပႅၼ်ႇၵေႃႈ ၾႆးမႆႈႁိူၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ သီႇလင် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈတူင်ႉၼိုင်ၸုမ်းသိုၵ်း PNDF-KK လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ DVB ဝႆႉဝႃႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၽဝ်ပႃႇမႆႉၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် ယွၼ်ႉဢမ်ႇၸၢင်ႈပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတႄႉတႄႉလႄႈ တင်ႈၸႂ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းထူပ်းၽေးသေ ၸင်ႇၽဝ်ပႃႇမႆႉ ႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇမီးတီႈယူႇတၼ်းသဝ်း။ ယၢမ်းလဵဝ်သမ်ႉ ၾႆးၵေႃႈမႆႈငၢႆႈ ပႃႇထိူၼ်ႇဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ထုင်ႉထိူၼ်ႇၼႃလႄႈ ၾႆးၸင်ႇလၢမ်းထိုင် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တႃႇၾႆးမႆႈတေမွတ်ႇၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ပႃးၸဵမ်ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ပႃးတင်းၸုမ်းသိုၵ်း PNDF-KK တင်းၸုမ်းသိုၵ်း KNDF ၶဝ် လႆႈႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေ ႁူတ်းလႄႈ ၾႆးၸင်ႇၵိုတ်းၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တင်ႈတႄႇၵၢင်ပီ 2024 ၼၼ်ႉမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶဝ်ႈယူႇဝႆႉ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈသွင်းပျွင်း ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႇဝူဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉသေ ၵႆႉပိုတ်းယိုဝ်းၵွင်ႈလူင်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၵေႃမႆႉသၢင်း ဝၢၼ်ႈလူင်ႉပႅၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ပၼ်ႁႃလွင်ႈယူႇလွင်ႈၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်လႆႈထူပ်းယူႇၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ တေႁူႉၶိုတ်းတၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းသွင်တွၼ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းၸၼ်ထိုင်ဝၼ်းသုၵ်းၵူႈဝၼ်း။ ၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး ၵၢင်ၼႂ် 9 မူင်းလႄႈ ႁုပ်ႈၶၢဝ်ႇဝၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး ဝၢႆးဝၼ်း 5 မူင်းၶိုင်ႈ တီႈ Shan News Facebook Page တင်း Telegram ႁူမ်ႈပႃးတီႈ YouTube ၼႆၶႃႈလႄႈ ပႂ်ႉပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈသေၵမ်း။ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွင်တွင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း တႃႇလင်ႁိူၼ်းပၢၵ်ႇပၢႆ ထုၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၢင်ႈဝႃႈ ပဵၼ်တီႈလိၼ်တပ်ႉၼႆသေ ၸႂ်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶၢႆႉပၼ်ဢွင်ႈတီႈလိၼ်ႁိူၼ်း။ တီႈလိၼ်ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၢၼ်းသိမ်းဢဝ်ၼႆႉ မီးဝႆႉတႃႇ 560 ဢေႇၶိူဝ်ႇ တိတ်းၸပ်းတင်းတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈဝႆႉလႄႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇၽွင်းငမ်းဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈမႃးဝႃႈ ႁိူၼ်းယေး ႁူဝ်ႉဢုတ်ႇလႄႈ ဢၼ်လွမ်ႉႁူဝ်ႉဝႆႉတီႈလိၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၶၢႆႉပၼ် တႃႇၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 15 ဝၼ်းၼႆ ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈၸူးၵူၼ်းမိူင်း မိူဝ်ႈဝၼ်းတီႈ 25 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ် ပီ 2025 ဝႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ ၼင်လိၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈလိၼ်ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ဢဝ်တင်းလွင်ႈယုမ်ႇယမ်ၸႂ်သေ ၸင်ႇသိုဝ်ႉဝႆႉ တီႈလိၼ်ဢၼ်ၸႂ်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ၶၢႆႉၵႂႃႇၼႆႉ မီးႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတႃႇပၢၵ်ႇပၢႆသေ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ယူႇသဝ်းမႃး မီးလၢႆသိပ်းပီယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ မူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးၵႆဝဵင်းသေ မီးႁိမ်းၸမ်လိၼ်တပ်ႉ ယူႇၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းလူင် ထုင်ႉပဵင်းဢွၼ်ႇလႄႈ ဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆလွၵ်းလိၼ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ တႃႇတေဢမ်ႇလႆႈသုမ်းငိုၼ်းသုမ်းတီႈလိၼ်ၼၼ်ႉ ၽွင်းႁဝ်းၶႃႈတေသိုဝ်ႉတီႈလိၼ်ၼႆ ထုၵ်ႇလီလဵပ်ႈႁဵၼ်း ၸွပ်ႇထၢမ်ထတ်းသၢင်တူၺ်း လွင်ႈပိုၼ်းပိုၼ်ႉလင်တီႈလိၼ် လွင်ႈၽိုၼ်လိၵ်ႈဢၼ်ယိုၼ်ယၼ်လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်တီႈလိၼ်ဢၼ်ၵိူင်ႇလီသိုဝ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးယဝ်ႉ ပႂ်ႉပႃးတူၺ်းထိုင် လွၵ်းလိၼ်ဢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသိုဝ်ႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေလွတ်ႈၽေး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽွင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်းမႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 4 ပီပၢႆၼႆႉ တီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ထုၵ်ႇယိုတ်းသိမ်းၵေႃႈ မီးလၢႆတီႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၼႂ်းဝၼ်းတီႈ 21 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ် ပီ 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ တီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း တီႈဝၢၼ်ႈႁူၵ်းလၵ်းလႄႈ ႁိမ်းၸၼ်ႉၸွမ်ပုတ်ႉထမိူင်းတႆး ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈထုၵ်ႇသိမ်း ၵမ်ႈၽွင်ႈယင်းလႆႈထုၵ်ႇပၼ် တူတ်ႈတၢမ်ႇငိုၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉလူးၵွၼ်ႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၼၢင်းၶမ်းၵူႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ တီႈဝႅပ်ႉသၢႆႉ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၾၢႆႇမၢၼ်ႈသေ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းပိၼ်ႇၽႃႇသႃႇၽၢႆႇတႆးမႃး ၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇမႂ်ႇငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ႁုပ်ႈၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉ သုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈ ၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပႂ်ႉပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈထႅင်ႈတီႈ Facebook Page Shan News တီႈ YouTube တင်း Telegram ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး 9 မူင်းၵၢင်ၼႂ်လႄႈ တၢမ်းၶမ်ႈ 5 မူင်းၶိုင်ႈၵူႈဝၼ်း ၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။